نیازن تہٕ متینن کِتھ کٲٹھۍ اوس یہِ اعجاز احمد مورمُت، کِتھ کٲٹھۍ اوس دۄیو دوستو یہِ پنُن دوس مورمُت گاندربلس منٛز، تہِ ونو تۄہہِ بہٕ سورُے یتھ ویڈیوس منٛز۔ تہٕ بیٚیہِ ریزن کیٛاہ اوس، کیٛازِ مور یہِ دۄیو دوستو یہِ لڑکہٕ، تہِ ونو تۄہہِ بہٕ سورُے یتھ ویڈیوس منٛز۔ ویڈیو وٕچھزیو ضروٗر لاسٹس تام، ویڈیو کٔرۍزیو ضروٗر شیئر۔ دوستو، زٕ لڑکہٕ یِمن منٛز زن أکِس چھُ اوسمُت ناو نیاز احمد تہٕ بیٚیِس چھُ اوسمُت ناو متین۔ تہٕ یُس یہِ بیٛاکھ لڑکہٕ اعجاز احمد، یُس زن مورُکھ، دوستو، یِم چھِ ٲسمٕتۍ دوس پانہٕ ؤنۍ۔ تَمہِ پتہٕ چھِ یِم اَکہِ دۄہ ٲسمٕتۍ کرکٹ میچ اکھ گِنٛدان۔ تَمہِ پتہٕ یُس زن یہِ نیاز چھُ اوسمُت، یہِ چھُ اوسمُت اعجازس 10 ؤرین زیُٹھ۔ یُس یہِ اعجاز احمد، یہِ چھُ اوسمُت 22 وُہُر، یُس زن یہِ نیاز احمد چھُ، یہِ چھُ اوسمُت 30 وُہُر۔ دوستو، یِم چھِ ٲسمٕتۍ پانہٕ ؤنۍ کرکٹ میچ گِنٛدان، تَمہِ پتہٕ چھِ یِمن پانہٕ ؤنۍ اَتٮ۪س لڑٲے گژھان۔ تہٕ اَتٮ۪س چھِ یِم واریاہ زیادٕ وۄنۍ کرکٹر تہِ آسان، تہٕ یِم چھِ یِمن اَتٮ۪س کران، مطلب، پانہٕ ؤنۍ ہُکُن دَپان چھِکھ، "تَہ مہ کٔرِو لڑٲے، تُہۍ پانہٕ ؤنۍ دوس چھِ، گوٚو کیٛاہ تۄہہِ؟" لیکن یُس زن یہِ نیاز احمد چھُ نا، أمِس چھُ اوسمُت یہِ دٮ۪ماغس منٛز کہِ یہِ میانہِ کھۄتہٕ لۄکُٹ، بیٚیہِ چھُ مےٚ یہِ دوس، أمۍ کِتھ کٲٹھۍ کٔر مےٚ یہِ کرٛٮ۪کھ، یہِ کِتھ کٲٹھۍ موٚتھ مےٚ یہِ واپس۔ تَمہِ پتہٕ چھُنہٕ أمِس یہِ برداش گوٚمُت کِہیٖنۍ تہِ۔ دوستو، تَمہِ پتہٕ چھُ اوسمُت یہِ پرٛاران کہِ کر ژھٕنن بہٕ یہِ مٲرِتھ۔ تُہۍ سوٗنٛچِو پانے کہِ اکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ لڑٲے کِتھ کٲٹھۍ گوٚو یوٗتاہ بوٚڑ اتھ پٮ۪ٹھ کہِ أمۍ ژھُن یہِ پنُن دوس مٲرِتھ۔ تَمہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ گژھان، تہِ ونو تۄہہِ بہٕ یتھ سورُے ویڈیوس منٛز۔ دوستو، تَمہِ پتہٕ چھُ یہِ نیاز احمد کٲم کران، یہِ چھُ متینس کران فون، تَمہِ پتہٕ چھُ یہِ أمِس ونان کہِ أسۍ کرو کٲم، اَسہِ اَنون یہِ اعجاز بُلٲیِتھ، تَمہِ پتہٕ ژھٕنون مٲرِتھ۔ یہِ گژھان أکِس دُکاندارس نِش، تَتہِ چھِ یِم دَپان تٔمِس کہِ اَسہِ دِ سا چین، یِم ژھٕنہٕ ہن تٔمِس چینہِ سۭتۍ مٲرِتھ، لیکن یِمن چھَنہٕ بَنان سۄ چین کِہیٖنۍ تہِ۔ تَمہِ پتہٕ چھِ یِم گژھان بیٚیہِ دۄہ أکِس اٮ۪لیکٹِرٛک وٲلِس نِش، تَتہِ اَنان وایَر۔ تَمہِ پتہٕ چھِ یِم کران اعجاز احمدس فون کہِ وَلہٕ أسۍ گژھو نژنہِ، أسۍ گژھو گاڑِ منٛز۔ تہٕ یُتھُے یِم أمِس گاڑِ منٛز چھِ نِوان، یُتھُے یِم گاڑِ منٛز چھِ واتان، تہٕ یِم چھِ أمِس أمۍ تارِ سۭتۍ دِوان ۂٹِس ۂٹۍ چِٹھۍ تہٕ ژھٕنان چھِس مٲرِتھٕے۔ تَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ اکھ دوس اوٚتَس واتان، ییٚمِس زَن ناو چھُ شاہد۔ شاہدس چھِ پٮ۪وان یِمن کُن نظر تہٕ یِم چھِ ہٮ۪وان تٔمِس رَٹُن، لیکن شاہد چھُ ژَلان۔ تہٕ یِم چھِ اَتہِ پٮ۪ٹھ کران کٲم أمِس اعجاز احمدس، یِم چھِ اَتہِ پٮ۪ٹھ تُلان تہٕ لگاوان أمِس آبَس منٛز۔ یِمن چھُ باسان کہِ یُتھُے یہِ پُلیٖس أمِس کھالہِ اَمہِ منٛز، تہٕ یِمن گژھِ نہٕ اَسہِ پٮ۪ٹھ شک کِہیٖنۍ تہِ۔ تہٕ یِم شاہد چھُ وَنان تہِ یِمن کہِ یِمو دۄیو دوستو ہسا کوٚر أمِس سۭتۍ کیٛاہ تام۔ تَمہِ پتہٕ یُتھُے یِہٕنٛز لاش چھِ أمۍ آبہٕ منٛز یِوان کھالنہٕ، اعجاز احمدٕنۍ لاش، دوستو، پُلیٖسَس چھِ کینٛہہ نِشان یِوان أہٕنٛدِس بٕتھِس پٮ۪ٹھ لَبنہٕ، ۂٹِس پٮ۪ٹھ لَبنہٕ، اَمہِ وایَرِ ہٕنٛز نِشان۔ تَمہِ پَتہٕ چھِ پُلیٖس لاگان اَتھ پٮ۪ٹھ کاروٲیی کَرٕنۍ۔ تہٕ اَتہِ چھِ آسان نزدیٖکی اَکھ CCTV کیمرہ تہِ لٲگِتھ، یِم چھِ تَمِچ فوٹیج کَران برونٛٹھ کُن، تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھِ سورُے یِوان برونٛٹھ کُن کہِ یِمو کِتھ کٲٹھۍ چھُ یہِ بُلومُت، تَمہِ پَتہٕ گاڑِ منٛز ژونمُت، تَمہِ پَتہٕ أمِس أتھۍ منٛز پھٲسۍ دِژمٕژ تہٕ لَگومُت آبَس منٛز۔ تَمہِ پَتہٕ چھِ یِم دۄنوَے دوس یِوان آز أہٕنٛدۍ ایریسٹ کَرنہٕ۔ تُہۍ سوٗنٛچِو پانَے کہِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز کٕم کٕم واقعہٕ چھِ آز پیش یِوان۔ اَکھ کرکٹ میچَس منٛز چھِ تھوڑا بہت لڑٲے گژھان تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھِ یِم دوس ژھٕنان أمسٕے لڑکَس مٲرِتھ۔ دوستو، ریزن کیٛاہ چھُ گژھان کہِ کرکٹ میچَس منٛز چھِ تھوڑا بہت یِمَن تَتٮ۪س جھگڑٕ گژھان، سُے جھگڑٕ چھُ واتان برونٛٹھ کُن کہِ یِم چھِ ژھٕنان أمِس اعجاز احمدَس مٲرِتھ تہٕ تَمہِ پَتہٕ ژھٕنان آبَس منٛز۔ دوستو، تَمہِ پَتہٕ چھِ پُلیٖس یِمَن دۄنوٕنی نفرَن کران آز ایریسٹ تہٕ فی الحال چھِ یِہٕنٛز فیملی اِنصاف ژھانڈان۔ تِم چھِ وَنان کہِ یِمو کیٛازِ ژھُن یہِ مٲرِتھ، کیونکہ یہِ تہِ اَکھ لۄکُٹ بَچہِ اوس، چلو، أمۍ کَرے یِمَن کرٛٮ۪کھ، لیکن یِمَن پَزِ ہے نہٕ یہِ سٹٮ۪پ نیُن کِہیٖنۍ تہِ۔ باقٕے تُہُنٛد کیٛاہ چھِ اَتھ بارَس منٛز وَنان؟ یِمَن سۭتۍ کیٛاہ گژھِ یُن کَرُن، کومنٹ باکسَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ یہِ ویڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر تاکہِ یِہُنٛد اِنصاف مِلہِ ہے۔ باقٕے مِلو نٔیِس ویڈیوس منٛز، توٚتَس تام دِیِو اِجازت۔